Solomon Late khatna. Late La. Solomon La khatna. Numei, a tawpna kamin hon tawp hen aw. Na itna lah uain sangin a hoih zaw ngal a. Na kinuhte'n gimlim hoihtak a nei a, na min kinuh butkhiak bang ahi a. Huaiziakin nungak siangthoute'n nang hon it uhi. Hon kaiin, nang ka hon delh ding, kumpipan a dantante sungah a hon pi ta a. Nang ah ka kipak un nuam ka sa ding uh. Uain sangin na itna ka genkhe mun zaw ding ua. A dikte'n nang hon it uhi. Ka vom a, himahleh ka mel a hoih hi. Aw nou Jerusalem tanute, Kedar puaninte bang, Solomon puan khaite bang. Ka vom ziakin hon en ken, niin a hon hai ziakin. Ka nu tapate ka tungah a thangpai ua, grep huante kemin a hon bawl ua, himahleh keimah grep huan leng ka kem kei. Hon hilh ve, aw nang ka kha in a it, na gan hon vakna mun, sun lai a na khawlsakna mun, bang dinga na kithuahpihte lakah gan hon kianga, maituam bang a kei om ding ka hia? Pasal, na theih kei leh, aw nang numeite laka kilawm pen, gan honte khapte zuiin kuankhia inla, belam chingte puanin kiangah na kelnoute vakin. Aw ka it, Pharaoh kangtalaite laka sakol toh ka hon teh hi. Na kicheinate toh na biang a kilawm a, na ngawng suangmantam khite toh. Dangka eng samphekte, dangka siatte toh ka hon bawlsak ding hi. Numei, kumpipa a dohkana a tut laiin, ka spiknardi gimlimin a namtuina a sawlkhia. Ka ngaihnou kei a dingin mura gimlim bang ahi a, ka nawite kikala om. Ka ngaihnou kei a dingin Engedi grep huan a henna pakbawk bang ahi. Pasal, ngaiin, ka lawm, ka it, ngaiin, ka lawm. Na mitte vahui bang ahi uh. Numei, ngaiin, ka lawm, ka ngaihnou ahi, a nuam, i tutna nem leng a hing. Sidar singte i inkamte ahi a, i insunte meilah singte ahi.